Minliatna, vangliatna, sum le pai hauhnate, thahatnate, ahi zong i cidamna, lawmna, thahatnate pen Pa Pasian in ama minthanna dingin a zang dingin eite hong deih a, hong piak ahi hi. Hello, vekkhiam in a nuam ni pha, hun pha ci-in a thak in hong muak nuam sa ing ei. Tuni biak Pasian in hih bang hun pha ngah kiksak ahih manin a, ama min a tawntung le a tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni March kha ni 15, 2026. I nisim kha thaza ding a thulu in a bang hiam cih leh nisim letsong cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho in vekkhiam in a sim ni ei maw. Kah La lian 3, a neu 22 le 23. Topa itna kip bei ngei lo a, ama hehpihna in bei hun nei lo ahih manin i beimang kei ding hi. Tuate zingsang simin thaksuak hi. Na thumanna lian hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim ta nai ciat ding a thak in thupha hong piaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in a, hih page D S Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin a like, follow and share hi in a, i nisim in a tha la khawm ni ei ci-in a hong zawn ing ei. Lungdam ei. I nisim nuntakna ei mihingte in a pen Pasian pen mangngilh thei zel, mangngilh a tamzaw in mangngilh cih ding hi maiphia hi. Pasian pen kimangngilh zelzel in a, ahi zongin a amah in a hong mangngilh ngei lo in a eite hong ompih tawntung, eite hong kem tawntung ahihnate i nisim nuntaknate i ngaihsut phat, i geel phatphat ciangin a kimu thei hi. In bek tham lo in a Topa Pasian in a eite i nget thuphate ahi zongin i nget loh thuphate tampi tak, i sim zawh loh ding thuphate a hun zui le a mun a mual, a kul le a kisam bangin a Pa Pasian in hong vaihawmsak in a hong pia tawntung ahihnate hangin a zong i biak Pasian min i phat hi. Hih bangin a Pasian in hong piak thute, thuphate pen amah in a ama minthanna dingin a eite tungah hong piak ahihnate i phawk ding kisam hi. Minliatna, vangliatna, sum le pai hauhnate, thahatnate, ahi zong i cidamna, lawmna, thahatnate pen Pa Pasian in a ama minthanna dingin a zang dingin a eite hong deih a, hong piak ahi hi. Hihte pen Pasian in a hong kop ahi, ei a hi lo ahihnate i phawk ding, ei a sa in a i kiphatsak, i kihihsak, i kiletsak laulau vial a leh pen Pasian in a eite leivui ah, a niam penpen nuntakna hong khiasuk thei lua ahi hi. In i et theih pak dingin a, hih kumpi Nebuchadnezzar cih zong, ama i kiphatsakna, kihihsakna, kiletsakna hangin a Pa Pasian in a kumpi dinmun panin a khiasuk vingveng in a, gamlak ah bawngte bangin a lopa nisak in a, guahtui nisa, dainote thuak in a om hi. Ahi zongin a ama i hihna, ama i kiphatsakna lungsimte hong kikhel in a, a nuntakna hong kipuah phat ciangin a Pa Pasian in a thupha pia in a ama mun amah koih kik ahihnate kimu thei hi. Hih tungtawnin a i gen nop in a ei hauhna, i liatna, i kiphatsakna, i kihihsak khak a leh ei zang ngahnate ahi zong, i sum le paite i kiletsak khak a leh Pa Pasian in a eite leilak hong den na thei lua hi, eite hong thuhilh thei lua hi. Tua ahih manin a i kisittel ding a i pilvang mahmah ding tu-in kisam hi. I nisim in a i ngah letsong in a a thupi penpen in a Topa Jesu ahi hi. Nisimin mawhna khelhna ah puk hi mah ta se leh lang, Topa in a eite itna tawh hong pom in a, ama i ang sungah eite hong huai in a, i mawhnate hong maisak in a, eite a siangtho, ama bang, amah tawh kibang nuntakna hong neisak in a, siangtho nuntakna hong pia ahihnate hangin a, eite in a i nisim in a biak Pasian min i phat a, ama tungah i mawhnate i nisim in a i pholak a, i thum tawntung ding ahi hi. Pa Pasian in a, amah tawh kibang in a na sem khawm in a, ama kha matna, ama i kha nasepna ah a mapang dingin a eite hong sam ahi hi. In i nisim i ngah i thupha, i letsong manpha pen midangte tungah i hopsawn ding, i ngah thupha, Khazih i hotkhiatna thuphate midangte tungah genkhia, hawmkhia in a, i ngahsa, i muhsa, Pasian i hong mapinate, Pasian i hong makaihnate, Pasian i hong lamlahnate eite in a mite tungah i lah ding, mite tungah teci pan ding kisam hi. In thu gen thei keng, lasak thei keng, a bangmah ahi thei keng, kei gamla, a gamla midangte tungah mi bang in a, hotkhiatna thute gen thei keng ci kei in, nang i om mun, nang i tu le tu a na omna mahmah zong Pa Pasian i teci hi thei lua hi teh. Pasian thu gen ciang bekin Pasian teci a pang ki cihna hi lo in ah, eite i om mun ah i nuntak zia, i gamtat kampau zia, ei i khuasak zia mahmah tawh i ngah letsong, i nisim letsong ahi Topa Jesu i nuntak zia va langsak in ah, va lak in ah, kam tawh gen kul tektek lo in, eite i nuntak zia tawh teci kipang thei lua hi. Pa Pasian ading in ah teci manpha, teci lian kisem thei lua hi ci-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni i gen nop thu bulpi in ah, i nisim letsong ahi Topa Jesu, amah i nunzia, amah i Christ-like character, eite i nisim nunzia ah langsak in ah, nisim in ah ama ading teci manpha hi ni, ama khuavak tangsak ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in a thak in thupha hong bawl suk ta hen. Amen.